Kenta mako. Allô, allô, Mardochée. Or is it on YouTube? Yeah? Nee, kan die zien kan YouTube. Ja, thanks met YouTube. Kan YouTube. I don't know. Ja, aber kann nicht diese dann sprach. Du Mardochée, ja? Oui. Ya? Mwana deuxième ya tia Caro, non? Yeah, oui. Ya. Après yo, nani alanda yo? Yo baka, yo domaine c'est l'anglais. Yeah. Yo, but, nani alandi yo na nsima? After me. Yeah. Bronson. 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 Yeah. Ye pe, donc, leki na yo. Yeah. First, Ninesha. First. Ah, Ninesha. Moment. Nani? Nenesha nani, eh? Azo ye mukolo na yo. Yo kombo nani? Ah, Ninesha. Yo pe kaka munoko wana ya Lingala, mais olobi ozo débrouiller muke, ya. Na comprendre Lingala, mais nalobaka te. Olobaka, ah, donc, Nenesha, après Mardochée. Yeah, Mardochée. Après Mardochée, Herso. Mais soki oyoka kombo na nga. Lingala pe mubulu. Kikongo também, português também não. Donc, ye kombo no? Name? Bronson. Bronson. Mardochée. Nenesha. Nenesha. Après yo, nani alandi? Yo. Marcelina. Ah, Marcelina. Mais oyebi nga, yo pe kaka Nederland, ne? Kane Lingala, kane Kikongo, kane nix. Ah, yeah. Azo, après yo, nani alandi yo? David. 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 Le plus jeune. Le plus jeune, David. Ah, mais David, kutu namoni, on dirait ye abetaka Lingala, eh? Oyo balobaka mukeno. Mais ozalaka na mama, tata, olobaka Lingala te. Ka Nederland. Azo, azo, no, ah. Maar je verstaat het, maar je verstaat het niet. Ayoka. Ayokaka? Azo. Ah, donc, yo, ye alandi, ye oyo alandi. Yeah, azo. Ah, te, omoniki te. Nga namona kaka yo na, ye kutu nalukaka ye, nakende na ndako ne na Belgique, mais abusana nga. Yebisa naza na ba ligne awa. Depois, ya, tô ainda a falar com a família, ya. Tô ainda com a família aqui. Tala, naza na família, tozosolola. Muito obrigado. Tá bem, depois vou te ligar, ya. Ok, obrigado eu. Ya, depois, depois. Ya, tchau, tchau, olha. Ya, tchau. Ok, obrigado. Tchau, tchau. Ok, muito obrigado. Ya, tchau. Azo. Sikoyo, você também conhece eles todos? Sim. Anda se encontrar? Sim. Ah, yo pe, ah, bango kutu ka Lingala, eh? Lingala no mana Nenesha. Mas ele iniciou agora Lingala, né? Sim. Eh? Mais, okomi koloba Lingala bien? Non, na comprendre. Comprendre, mais olobaka te. Ah, C'est déjà bon. Prima, nga naza, oyebi nga, quando ouvir o nome, meu nome, né? Kombo na nga, You've never met him, right? Azo, diz Holanda. Did you ever meet him or hear I don't know. Mais you can tell me. I think maybe some at the wedding or something. Yebisa, yebisa ye, I do recognize him. Ela te conhece também? No nome? Não. De cara. Yeah. De cara. You pay for both. Da von Tia Kati, die Hochzeit. Hochzeit. Yeah. Azo. Oyaki na libala te, libala, eh? Mas ngai naza pure bino ndenge nini boyebaka te. He said, like, "I'm like your pure family, how come you don't know me?" But, yeah. Sikoyo, na munoko na bango oyo biso toyokaka te, tokosolola ndenge nini? Tokovivre ndenge nini? Now he's just saying, "How are we going to ever communicate if he doesn't, you don't understand him, he doesn't understand you?" Eh? Eh? Chelsea didn't deliver. Yeah, but Chelsea didn't deliver. Nederlands. Didn't deliver. Kane Nederland, Dutch, oda Português, oda Kikongo, oda Lingala, oda zo. Yes. Ein bisschen, azo. Eh? Tá bem, tala. Lokola ye nde, tata nta nayaka nakutaka ye. Eh? Aba, ye na ye, ye kutu namoni kaka ye lelo. Ayaki pe na libala? Yeah. Eh? Omonaki nga? Did you see him at the wedding? Maybe. Maybe not. It's not. No. No, Siko, noko wana pe oyebi, noko wana oyebi. Yeah, yeah. Noko papa. Yeah, yeah. Azo. Eh? Está bem. Vou changer place. Mais nasepeli, mais. Sabe, das grosso problema, ganze família no Irland, Nederland. Kane Kikongo, kane Lingala, kane nix, eh? Sikoyo, mobulu. Eh? Well, I do speak English. English, really You big. Don't. No funf, no, no funf. How are you? How are you? Ah, ça va. Tala. Pak even die stoel mee. Yeah, mais yo. Il faut oyekola pe munoko tolobaka ko. Yebisa ye, yebisa ye. Eh? Mardochée. Bomema ata na nsima, tala. Pourquoi nzete susu eza mobulu? Eh? Tala, tala ba prime na ngai nyonso. Lobi batunaki po na nini nazalaka na ba prime ebele. Siko tala bango tout susu babima ba prime. Eh? Banda Lubamba ti partout. Ya onso. Eh? Bakimi moi. Moi, eh? Pacifique, zon niet goed, ja. Zon maken een Kopfschmerzen, ja.